Madia Luemba, muhatu Mwangola, amusange wafu mudibata die, akeshile kumukuto mutwe ni ngoji kumutwe. Madia weshile ni 17 mivu, mwene watungila mu ishi ya Putu, benge benge mu mbanza ya Aveiro. Kate ki ndala o mitengole ya nzunzu bia dia ishi ya Putu kamesenene o kuzwela ya lungu o jingu yiyi. Etu twejia mwene kuma, ima yoso kuma yabita ni bantu ambundu, bala atu akwa Europa kiki kana beta kota. Maji, mukizuwa kia 29, twanda bange o kiunge, pala kuzokela o kiuka, mudijina dia Madia. O kulisanga wanda mateka mu Praça do Rossio, kate Praça do Comércio, kiki mu mbanza ya Lisboa, benge benge ishi ya Putu. Zenu Mwangola pala kuzokela o pangi ya muhatu yetu Madia Luemba. Twala kumoshi Mwangola, alukazi.